Эндр бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Җахнярҗин Светлана. Элст — Москва — Элст рейст авиабилетмүд эклҗ хулдҗана гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков зәңглв. Түрүн болҗ хөн сарин 28-ла Red Wings самолетар нисч болхмн. Ода Элстәс Москваһур 3 часин эргцд күрч болҗана. Авиакомпань Сухой Суперджет 100 лайнерар Хальмг Таңһчас пассажирмудыг Москван өөр бәәх Жуковский аэропортур күргхмн. Хальмгин әмтн эн зәңгиг сән тосч, хотл балһсн күртл сән таалтаһар болн ахр цагин эргцд күрч болҗана гиҗ темдглв. Нарт-делкән Жуковский аэропорт 2016-гч җиләс авн гражданск рейс тосч авна. Москва күртл олна көлг олзлҗ, 1 часин эргцд терминалас метро күртл күрч болҗана. Кесгнь Казанск вокзалас шаттлд сууҗ, электричкар 1 час 10 минутын эргцд күрч болхмн. Дәкәд болхла, аэропортын өөр каршеринг орм бәәнә. Аэропортд болхла кафе, ресторанмуд, алвн угаһар хулддг магазинмуд болн сотов залһмҗин пунктс көдлнә. Дәкәд болхла, мөчн сарин 16-ас авн эн маршрутар Аэрофлот көдлхмн. Зуна зурад рейс Шереметьево аэропортд буухмн. Хаалһд 3,5 час давулхмн. Үндсн авиакомпань долан хонгт һурв дәкҗ: сарң, бембә, нарн өдрмүдт нисхмн. Аэрофлот мана һазрур давсн зун җилин 90-гч җилмүдәс авн түрүн болҗ нисхмн. Әрәсән ик гисн авиакомпань көдлҗәх бәәдл мана регионд дотр туризм бизнес делгрүллһнд дөң болхмн. Дәкәд болхла, Хальмгин әмтн Аэрофлотын маршрутн сеть олзлҗ, таалта кевәр хаалһан зуралҗ нисх арһ авчана гиҗ авиакомпанин барин церглт зәңглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Непалын Будда бурхн төрсн Лумбини паркт Хальмгин әмтнә дөңгәр бадм цецгин суврһн тосхгдв. Эн Әрәсән буддистнрин күмн әмтнә Алдр оюни гегәрлгч төрсн һазрт тосхсн түрүн объект болҗана. Эн төсвин координатор буддистнрин цутхлңгин оюни заллтын һардач Йонтн Гелң болв. Хальмг келн улс кезәңк цагас авн ухалҗ йовсн санаһан күцәҗ, шаҗна тосхлт босхв. Энүгәр Будда бурхнла заяни залһмҗан икдүлв гиҗ региона һардач тоолвран хувалцв. Суврһн 7 метр өндр, дотрнь тогтсн авъясар маани, зәңгин идән, үнтә тоот, насни урһмлын модн болн нань чигн тоотс тәвгдв. Суврһ эргүлҗ санскрит, орс, төвд болн тод бичгәр бичсн күрд тәвгдв. Суврһ эргүлҗ урһмл модд, цецгүд суулһгдв, суудг орм кегдв. Геш Йонтна темдглсәр, шар шаҗна сүзгч зуульчллһ кедг нәәмн әрүн орм бәәнә. Непалд Лумбини, энд бурхн багш төрсн, Бодхгая Будда бурхн гегәрлсн орм, Садхарк түрүн болҗ ном илдксн һазр болн Кушинагар Будда бурхн паринирванд хәрсн орм. Тадн «Таңһчин өдр» гидг соңсвр хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Яшкулин района Чилгр поселкт «Чойҗил сәкүсн сүм» нерәдлтә шин хурл секгдв. Хурлд шар шаҗна номин харсачнрин нер өгсмн. Хурлыг 6 җилмүдин эргцд олна өгсн мөңгәр тосхсмн. Байрин мөргүлиг Хальмгин Шаҗн лам болн талдан регионмудын ламнр давулв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. 126 дөрвлҗн метр һазрт бәәршлсн шин хурл үүдән секв. Тосхлтд орлцсн бәәрн әмтнд болн эн һазрас һарсн улст хурл секснә өдр йоста байр болв. Хургт ирсн әмтнә темдглсәр, хурл 6 җилмүдин эргцд тосхгдв. Хурл тосх седвәр Очрвани сүзгч әмтнә бәәрн негдлт өгсмн. Күүнд келүлго, нохад хуцулго. Кезә чигн алтн җола эргүлҗ, мөңгн хаалһар йовҗ, элгн-садтаһан, өрк-бүлтәһән, гем-шалтг уга, ни-негн бәәхтн олн деедс бурхд эвәҗ олтха. Хурл Шаҗна ламин болн Мерген ламин мөргүләр секгдв. Эн авъяст орлцхар поселкин болн хаҗу бәәх районудас ирсн гиичнр хурв. Байрин мөргүлд Забайкальск крайяс, Иркутск областяс болн Бурятия Республикас ирсн ламнр орлцв. Сүзгч әмтнлә хамдан ламнр цуг кергтә ухаллһна болн әрүслһнә авъясмуд күцәҗ, шин хурл һанц эн поселкин биш, цуг Хальмгин оюни болн сойлын җирһлин цутхлң болтха гиҗ зальврв. Эн керг-үүлдвриг кесг җилдән күләҗ, селәнә әмтн цуг әмтә, киитә тоот җирһҗ йовтха гиҗ зальврдг ормта болв. Чилгрин әмтн негдҗ, хурлын тосхлтд чидләрн нөкд болсмн. Эндр йир ик байрта өдр болҗана. Мана селәнд хурл секгдҗәх, йир ик байрта бәәнәвидн. Бичкн уга цугтан тусан күргәд тосхгдсн хурл. Эн һазрин әмтн эврә хурлан ончта гиҗ тоолҗана. Хурл тууҗта ормд тосхгдв. Энд 100 җил хооран хальмгудын түрүн чуулһн давсмн. Дәкәд болхла, Чилгр хотн Хальмгин һазрин тал дунд бәәнә. Тиигәд иим тууҗта һазрт хурл секгдсн йовдл селәнә җирһлд туслх гиҗ тоолгдҗана. Аҗин Светлана, Эрднин Ангелина, Ушин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ, Яшкулин район. Айсин көгҗмч, журналист, Әрәсән журналистнрин ниицәнә гешүн, шүлгч, Әрәсән бичәчнрин ниицәнә гешүн Андрей Бархаевич Эрдниевд нерәдсн санлын асхн Манджиевин нертә государственн филармоньд хөн сарин 19-лә давхмн. Хальмг улсин билгтә үрнә насн җирһл 2016-гч җил төгссмн. Эгл өрк-бүлд өссн заяни билгтә күн цуг тоотд бийнь эврән күрсн гиҗ нәәҗнрнь келнә. Андрей Бархаевичин бичсн айсмуд эндр өдр күртл дуулгдҗ, хальмг сойлын алтн көрң тогтана. Концертд таңһчин артистнр болн үүдәлтин коллективс орлцҗана. Олн әмтнә, Хальмг Таңһчин зөөр. Мана хәләҗәсн тиим көгҗмч, бичәч, шүлгч, журналист болв чигн, ода тиим күндтә тиим иргн. Эврәннь һазрин, Хальмг Таңһчин иргн гиҗ би тиигҗ тоолҗанав. Тиим йир билгтә, эрдмтә, тиим бичсн тер айсмуд, ода күртл тер, ода мадн баһчуд дуулҗ, баһчуд дуулв чигн, дәкәд мана артистнр сцен деер ода әл дуулв чигн тер, Әрәсәд дуулв чигн тер, Андрей Бархаевич бичсн дун ода маднд үлгүр болҗ, ода маднд иигәд туста болҗ, кезә чигн иигәд цааранднь эврәннь келән, иигәд дууһан, көгҗмән, тер сойлан делгрүлҗ йовхнь ода деедс олн бурхд өршәх болтха гиҗ йөрәҗәнәв. Арслң Дживгеев болн Тенгиз Сельдинов 18 нас күрәд уга үйин наста көвүд болн күүкд дунд сул бөкәр давҗах зуна 12-гч йилһртн марһана хойрдгч девсңгин диилвр бәрцхәв. Марһанд ЮФО-н 150 һар спортсменмүд орлцв. Хойрдгч девсң давсн спортсменмүд зуна спартакиадан ашлгч нааднд орлцхмн. Эн 2024-гч җилин така сарла Красноярск балһснд болхмн. Дииләчнрин деер марһана сүл девсңд дәкәд зурһан хальмг спортсменмүд: Санал Дживгаев, Виктор Бадмаев эдн цаһан мөңгн медальмуд авв. Рашид Амаров, Батнасуна Текеев, Аюка Бадмаев, Мерген Манжиев сүл дөрлдәнә ашар һурвдгч орм эзлцхәв. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.